Siang, Pak. Siang, Pak. Bapak dari mana, Pak? Dari Padang, Pak. Dari bandara jemput saudara, Pak. Oh, ini udah salah ini, Pak, aturannya. Mobil barang bawa orang, ini salah ini, Pak. Salah ya, Pak, ya? Iya, udah. Bapak periksa dulu, Pak. Turun dulu, Pak, ya. Periksa di sana dulu. Oh, kesehatan ya, Pak, ya? Iya. Ya, semua-semuanya. Cepat. Ya, turun, turun semua. Oh, ke mana, Pak? Iya, iya. Periksa dulu. Periksa Bapak dulu. Cepat, cepat, cepat. Masker, aduh. Masker, Pak. Masker, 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 aduh. Di awak ma? Masker awak, di awak pakai masker. Awak lah kanai tangkok bisuak ko. Oh, masker, aku lah cuma tu mah. Bos, dalam awak di Jakarta mah. Lah, awak lah kanai tangkok ko. Awak lah pakai masker, wah. Kalah, kalah, kalah. Lah ado masker, ha. Awak lah, kalah. Iko masker ko? Iyo, batua lu. Lu pacik nu aku, baunyo payah lo, ah. Agak jauh-jauh, Dek, agak jauh-jauh. Maaf, adik-adik dari mana? Dari Padang, Bu. Dari Padang? Dari Padangnya di mana? Dari bandara, Bu. Dari bandara. Ini pakai apa? Masker, Bu. Astagfirullah, Dek. Masker. Masker bukan seperti itu, yang standar itu seperti ini, Dek. Coba dipakai. Ini ya, Bu? Ya. Nah, udah, Bu. Nanti diperiksa suhunya di sini. Jauh-jauh dikit. 36,4. Nah, ya. Ganti, gantian. Gantian, gantian. Ini maskernya. Ini maskernya. Ya. Masker yang aman itu seperti ini, Dek. Kalau itu tidak, apalagi adik-adik dari daerah pandemik, kan? Iya, Bu. Wah, di Bandung, Bu. Wah, di Bandung, Bu, ah. Adik-adik memang sehat badannya. Tapi nanti sesampai di kampung nanti orang tuanya daya tahan tubuhnya kurang kan, nanti pindah ke sana. Jadi untuk mengantisipasi adik-adik harus pakai masker. Sesampai di rumah tolong dicuci tangan, buka bajunya seluruhnya dicuci terus mandi. Iya, Bu. Diperiksa ya kesehatannya. Iya, Bu. Catat sini. Sini. Ambo diperiksa dulu, Bu. Ya Allah, Pak, kok itu maskernya, Pak? Catat namanya ya. Yang ini maskernya, Pak. Barang masker. Seluruhnya diperiksa. Bu, masker, Bu. Umur? Dipakai ya, Pak. Dari Padang ya. Sesampai di rumah jangan lupa cuci tangan pakai sabun. Kayak mandi. Iya, iya, Pak. Ya. Sini ya, Pak. Ibu ya. Iya, iya. Buka topinya dulu, Pak. Adik juga nih bukan yang pakai yang standar, Dek. Masker kain juga boleh, tapi yang standar bukan seperti ini. Ini standar SNI ya, Bu, ya? Iya. Pakai ya. Iya, normal ya, Pak. Ibu ya. Catat dulu. Itu baju bisa ada, Bu? Itu baju? Kalau baju bisa, tapi di dalamnya kalau pakai kain dikasih tisu di dalamnya, Dek. Oh, ada singlet. 36,5, normal ya. Bisa, tapi dikasih tisu di dalamnya untuk menyaring ya. Untuk menyaring virusnya. Oleh-oleh, Bu. Untuak nan gaek, Bu. Sepatunya ditaruh dulu ke bawah. Atur jaraknya ya, dah. Ya. Periksa di sini apanya, Dek. Ndak baa do, Bu? Ndak, ndak baa do. Dipistol nanti, eh. Tunggu lu, supayo langsuang. Dakekan diak lu. 36, normal ya, dah. Awak, awak mah rantau lai normal yo, Wak. Lai. Udah, Dek, tunggu dulu, tunggu. Didata dulu Adek yang masuk. Dulu, dulu. Namanya dulu ya. Namanya siapa? Reski, Bu. Reski, usianya? Minggu bisuak awak ulang tahun, jadi 30, Bu. Nah, dari Jakarta tadi kan? Tujuannya ke mana? Ke Solok? Ka apo, Bu, Koto Baru, Bu. Koto Baru. Nomor HP? 082145170028, Bu. Ya. Satu ciek lai di balakang, Bu. Ya. Adek nanti sesampainya di daerah, tolong adek melapor ke jorong setempat ya. Terus karantina diri selama 14 hari. Jangan keluar-keluar ya. Karantina pribadi ya. Kena ka sawah sudah, Bu. Tidak bisa. Nanti melapor adek nanti ke jorong setempat. Ya, dan karantina 14 hari di rumah. Ya, ini demi keamanan keluarga adek juga ya. Pak, ini Pak ada protokol isolasi mandirinya ya, dibaca di rumah. Ah, baca-baca rumah. Tak boleh keluar kali hari. Inyo bawa leh-leh, Tek. Nah, terima kasih. Buat di orang rumah saja. Makasih, makasih. Ya, Bu. Ya. Ya, hati-hati di jalan ya. Iya, Bu. Jangan lupa karantina 14 hari. Ah, ngapain juga ke sini? Baca ini. Apa kau lah pulang, sih, Bang? Itulah payah kini nah. Urang libur nasional gua. Tak boleh urang tu keluar rumah lah tu. Tak keluar rumah. Ah, urang ka balanjo lah. Tu Bang Besen pulang lah. Panik Bang Sinan. Tu lah malapor, Bang Di. Nah, sudah perbatasan. Sudah malapor mah perbatasan. Nah. Ayo nah, Ca, lapor lah. Abang tu ODP nah jauah-jauah, Stek. Beko kanai wak beko. Kau jauah-jauah lah. Ka sia Abang malapor? Polisi di perbatasan tadi. Lapor lah sakali lai. Tak bisa, tu lah jalan Bang pulang tadi nah. Gara-gara urang lapor-lapor tu. Nyo nak dakek Abang jo kami tu ndak? Usah lah, nak mun dakek Abang ndak lah. Awak sia malapor lah, Ca. Nah, jadi, kak kawanan jadi. Aduh. Lah, pai dah lah. Jauah-jauah, Stek. Leno-leno wak, nak minum lagi deh. Manjauah ni dari awak. Heh, Kak, caliak tu ah. Wajib pakai masker ah. Pakai masker, wajib. Nah, pakai, pakai, pakai lai. Kama awak, Kak? Ah, di siko tu. Ah, tu, tempat ada. Inilah. Nah, apa kabar? Pak, ado yang ka kami tanyoan ka Apak. Apa tu? Tu keluarga kami pulang dari rantau. Kato urang malapor ka Apak, katonyo. Oh, gitu. Iyo. Ayolah, request keluar buat terang lah. Ah, ya, di lah, Pak. Nah, cuci tangan dulu, di. Terima kasih, di. Nah, cuci tangan dulu. Kita masuk. Apo mukasuik, Dek? Abang awak pulang dari rantau. Jadi, katiko tibo di perbatasan, disuruah awak malapor ka siko. Oh, baitu. Jadi, untuak urang yang dari rantau pulang ka kampuang, iyo, malapornyo ndak ka kantua polisi doh. Ah, malapornyo ka kantua wali nagari. Wah, ka kantua wali nagari. Tahu, Kak. Nah, jadi begitu, Dek. Terhadap keluarga awak yang pulang dari rantau, biar didata. Jadi, nanti dalam dataan tu, namonyo ODP, oh, ODP, orang dalam pemantauan. Orang dalam pemantauan, ah, Kak. Jadi, salamo 14 hari, nan keluarga adiak tu isolasi mandiri. Jadi, di rumahnyo dulu. Jan ka kama-kamanyo, jan malala-lalanyo, kan gitu. Nah, di rumah dulu. Beko dari tim kesehatan kan menilai tu. Nah, kalaupun memang alhamdulillah keluarga awak ndak babaa, berarti keluarga datang dari Jakarta dikatakan sehat dan tidak berpengaruh untuk kesehatan di lingkungan. Kan gitu. Gitu ya, Pak. Oke. Nah, terima kasih, Pak, atas informasi yang lah Pak berikan. Ya. Nah, maaf sebelumnya kami lah mengganggu waktu Apak. Oh, enggak lah. Kami selaku Kepolisian Negara Republik Indonesia wajib melayani masyarakat. Jadi, yang datang kamari batanyo, kami cari tunjuakan jalan solusi. Dan lagian terkait dengan COVID ko, memang kami berperan penting terhadap iko. Oh, ya, gitu. Jadi awak selaku masyarakat pun awak terima kasih alah mempertanyakan itu ke kami. Salah satunyo berarti adiak ikut serta memutus mata rantai dari COVID tersebut. Iyo, Pak. Terima kasih banyak, ya. Iya, Pak. Makasih, ya, Pak. Ya, sama-sama. Ya, ya. Bapak mau ke mana? Dia pulang leh, Pak. Iya, pulangnya bukan dengan kendaraan ini. Terus dengan apa, Pak? Ya, demi keselamatan Bapak, lebih baik Bapak mencari kendaraan penumpang yang layak untuk Bapak. Ini tidak layak ini untuk keselamatan Bapak. Kok lapang, Pak? Lah kami lah bebas duduk di siko, Pak. Lapang, Pak. Barang lah, Pak. Ya, sekarang Bapak silakan cari kendaraan lain. Karena demi keselamatan Bapak sendiri. Iyo, Om. Itu angkutan barang mah, Om. Ya, dan kita sedang melaksanakan operasi keselamatan tahun 2020. Oh, gitu, Pak. Eh, alah, alah, turun, turun. Ya, silakan ya, Pak, ya. Turun, turun. Demi keselamatan Bapak. Wah, numpang-numpang, turun, turun. Turun. Silakan, Pak, cari kendaraan lain. Nak mudik gaya dari Jakarta, Pak. Gawat, galai. Pokoknyo kecek urang. Jan pulang aja lu je, awak nak pulang kampuang aja. Ko contoh ko ah, lah bajalan nak pulang je. Kalau awak takana je anak. Eh, jan mangecek ah, bawa barang sorang-sorang ko ah. Manga banyak-banyak bawa-bawa oleh-oleh. Jan jaleh nak bisa pulang dah sorang. Aduh, sih. Tu saja kan? Alah, sip. Talu sambal pau.